Dari channel YouTube Museum Pusaka Nias, kami menyapa kita semua. Ya'ahowu! Sekarang saya bersama dengan Bapak Ama Elsa akan menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Böröta Wangi'ila Wangazökhi Adu. Ceritanya seperti ini. He ga Ama E. Tatu ba ya'ita iraono si bohou. Buah hati. Manofu-nofu dödöda. Lah. Hadia manö börö wa la'ila la'azökhi nadu ira satuada meföna. Ya'i manö ia de. Lah. Da'ö wa nifotöi ngawalö ngadu si so ba Danö Niha. Na iraono si bohou ebua, si lö irai mamondrongo, hadia waö-waö wa tola la'ila meföna. Tatu manofu-nofu dödöra. Ya, ya. Itu. Andrega, wa ena'ö böi olifu ita. Lau. Ena'ö ta'ila, aboto ba dödöda, hadia dane-dane, hadia börö wa tola la'ila Ono Niha, ma ira satuada meföna, wa mazökhi adu. Lau. Waö-waönia ga Ama Elsa, so sambua maedo-maedo nirongogu khö zatua föna. Lau, no lau, no da lau. Meföna so samösa namada Razo. Lau. Amada Razo dania ga Ama Elsa, so dombua nononia. Lau. Töi zia'a ga Ama Elsa, Sibatua. Batua. Aimus. Töi zi khi dania Samu'i. Tenga i sökhi mbu döi nono namada Razo. Sibatua ba Samu'i. Samu'i. Möi falala döi nononia. Eke buaye taononia. Mami, lah, ihabo. Lah. Ibagi-bagi ke amada Razo. Yo, lö duhu ndraonogu, lö ufangowalu. Aku lö. Börö no awa yeke bua ko. Lau. Ya'ia wa da'ö ga Ama Elsa, börö me umede-hede ba dödö namada Razo wa mangowalu iraononia andre, ikaoni. Imane, iraonogu. Ni'era-eragu, ufangowalu ami deme. Lah. Abaya. Sa'alu manö khömi ba sahato no. Böi fadödrö banua si lö ya'ita. Lau. Ita bodania ka. Lau. Hai wa wane ma'onosia ano ma'e Sibatua. Doya ma lö sa omasi ndra'o na ba ga andre mangowalu ndra'o. Sefo sa mangowalu ndra'o ba cita paina. Ae, ae. Lau. Akhirnya no ma'e göi sakhi, Samu'i no ma'e, lö matibala khönia wehede namania. Kofeso manö. Kofeso manö. Lah. Lö he ia amania. Asanehe ia. Lau. Ononia no ma'e sa'ae. Lö fatehe-tehe mo fatadro-tadro ga Ama E. Imane amara no ma'e, "He ono, ba abölö sa abölö." Lö duhu haya ubeca ngowa. Ba afi mono, hadia lö beca ngowa na. Ba dörömi ila-ila manö ya ila abölö. Lau. Si so khöda, ya'e bali ba narögöda. Lö oya-oya. Nah. Ba duhu hewa'ae oya onoku. Ba na si lau sefondre, oya ni'oguna'ö no. Ba mofanö ba lala manö, hadia ni'oguna'ö. Itema wa'aine ononia no ma'e sakhi, imane khö namania no, "He ama, tola na ndra'o. Tafuna'ö wöi wa mangowalu ka'agunö." Lau, so kira-kira na kira. Iha si so khitö. Lau. Ira umu si so khitö dö ga Ama E. Imane wa'aine amania no ma'e, "Ba lanoku. Na soroi dödö, ba tofona'ö ka'amönö na simane andrö." Ya'ia wa'aine ga Ama Elsa, lö wa'aine udunö-dunö khöu. Lahalö gana'a ga Ama Elsa. La. Lalau bakha ba komi. Ba döwa. Lahalö firö, lalau bakha ba döwa ga Ama Elsa. Lau. Ihalö ononia no ma'e Sibatua. Ionoro. Hehe. Mofanö. Boroi. Möi yosefo. Lau. Me no wa'aine irugi dania yosefo, izofu-zofu. Yu hitö so nono alawe si bakha-bakha. Si faulu, si fatapali khö. Revisi kapo. Oh, ya, itu. Yue jangalahi. Noho möho. Mohöba-höba. Lau. Ia, ia hö ga Ama Elsa, ba no mode dania khö nisawa khönia. Razo göi hö sefo nasi. Razo. Isofu, "Yoe, amagu razo. Hadia so nono alawe ni'ila-ilau bakha andre?" Nah. Yo so ba, yo hana. Yo ba sangalu-ngalui tabali botogu ndra'odo, ate ama. Lau. Ya'odo te, ono razo moroi ba Danö Niha. Iŵa'ö khönia dania razo no ma'e sefo nasi. Lah. Yo ba lau ba na matibala. Tafa'ese ine huhuoda. Lah. Lafa'ese wa'aine huhuora ga Ama Elsa, labe'e li. Labe'e göi bö. Lah. Ana'a no ma'e, firö no ma'e. Lah. Me no awai kamaisa. Imane khönia Razo Sefonasi, yo ba lö möi faohe'ö khöu ua ia hai. Angawuli ua ba Danö Niha. Börö ata'u ndrao dania na ufaohe'ö khöu. Ma ha mirugi Danö Nasi, möi khai ia moyo. Lau. Möi halö ia moyo. Lau. Ae halö ua mbanuami niha sakabö. Ohe awöu. Ya, ia wa'aine itehe kamaisa. Börö ösi-ösi dödönia göi. Ada dökinu, baka-baka no ala. Raga tahu. Bukai, buti. Buti kan. Ya, oke. Mangawuli wa'aine. Lah. Me no irugi Danö Niha, ifatunö khö namania. Yo no usöndra ama. Ba awai ine, lö nifaohe'önia khögu na. U'ohe nawögu. Börö ata'u matuaku ndre moroi Sefonasi. Ma momarugi dania Danö Nasi, ma möi khai ia moyo, ya'o ia moyo. Ya. Nibalauku. Mofanö wa'aine ira. Ya. Hatana bönia dania na tölu yohe kamaisa. Töi zi samösa kamaisa, Sadölö si'u. Oi, lö ba Sadölö si'u. Yo. Somekhe fafana. Ah. Ijabu kemudian aja. Ya, ya. Si samösa, töinia Sarabadu. Sarabadu. Sarabadu, kan? Oi, lah. Ada Sarabadu. Na fatumi kamaisa. Na möi ia to ba Naredan, ba Naredan, ara mangawuli ia. Oh. Aduh, töinia Sarabadu. Na ilö möi ia to. Na ilö möi ia to ba. Ada töinia Sarabadu. Sarabadu. Lau. Sida, si samösa, andrö döinia kamaisa, Samenoso. Ai. Oi la. Ere no me föna bo. Aduh, Ifana ma. Buli noso. Wai. Noso ya, ma. Oi, Samenoso. Oi, kama. Ya, sangat wai, dan. Obe noso. Wow. Mofan wai. Iya. Me no laru Yosefo, ifatunö khö matuania. Ya. Ia no so nakhönia si pade-pade. Ia bala. Lah. Iba, ya ba kamu. Iya, weh. Mio. La anu wa ini kami. La doro ba danö ni. Lah. Itema ye larugi dalu nasi. Dusa niŵa'ö matuania no ma'eko. Lö mutohare moyo kamaisa. Möi halö moyo. Tokhai ba gahe moyo. Oh, pete kalau ini yaŵa. Imane khöda si batua. Ifehede. Cadögö si unoma. Nah. Yo ya möi fan. Iŵa'ö khönia Sadölö si'u, yo böi ua. Ha? Böi ua tafana, ya tobini yaŵa ba dete lawo. Ba ila, hödani. Lau, lau. Dusa khö kamaisa. Hai ruh yaŵa dete lawo. Fana mi ho. Gona kamaisa. Ayawa, ko jado nasi. Ya. Gona. Ai, ko kamaisa. Manasi. Humede khöda si batua no ma'e. Yo esa raban fahulu ha. Ae, lawe. Hai ko khönia saraban. Yo böi ua. Lah. Kabalo ya ruki tunggu reke u. Ba, mate atau ya, Dan? Ba, si manö ko ini kan? Me no ruki tunggu reke ida. I tunggu to. Lah. Möi to bana rida. Lah, weh. Lö rasa ka mai. Yae, ruci ba danga cara badu soal, mai sesal. Apa telenoso isa? Ya, ya, noso ke kia, Mas? Banyak. Lau, lau, lau. Labe yaŵa ba dete kudraho. Lau. Me no labe yaŵa ba dete kudraho, perlu ya noso. Situ. Ifuli humede zi batua no ma. Ina, so Samenoso, yo Samenoso. Oh, aduh, manu, lau, lau. Eh, Samenoso, orifi. No mate. Tongaku. Yo baloi ua. Ya mokulö-kulö ua ia. Ha, ya, aku cari. Kubere ini ha. Mokulö-kulö. Ya mokulö-kulö, ya me teteho ua khömi. Ha, ya tu aku cari. Itu ko isa. Me no ilölöwu ia tete mokulö-kulö Kama Elisa. Awena iwusi dania baba. No manga mungkin no. Ya, aku cari no so de kira. Loi fuli au kan. Lau, ya. Hai wau ke Cibatu. Yo ba mamoni bo tau. Dania na no tarugi nomo nama. Labe bakha ba daböla. Siŵa ngaluo, siŵa bongi. Böi bokai ye. Ma fehede ia dania. Mate. Lau, lau, lau. Itehe-tehe sibatua yo lau. Lau. Larugi wani kan? Labe bakha ba daböla. Me no. E Kama Elisa. Sibatua no mae mangera-ngera. Ame ka ibalo siŵa ngaluo no ma. Ya lö ha ufakongi Kama Elisa. Berpikir ko iya. Lah, ono ko dunia. Lah, ono dunia. Mai bau kai Kama Elisa. Lau. Ana wa dania kan semeno iboka, ya lemo ai fanoso. Wa do baka maisa. Ifatunö. Khö zameno sonoma. Khö kere no. Yo no ma. Yo khö nere yo. No sabo. Oh, sabo i. No sabo ka moni. Lau. Yo bahai, bahai yo lö lala. Asimate. Si mate ye. Iso. Iwaiki-waiki akhirnya no mai ke Samu'i. Lau. Me iwaiki-waiki kan. Yo ae, tola ufangawuli ke nosonia te. Lau. Iwö ke ka anya no ka yue. He baca na tola ufangawuli no. Hadia mu so buhuli ta. Hadia ube khöku. Ija pun tadi mau meke cabu. Ide ko. Lau, lau. Hadia ube khöku. Iwö sibatua no mai, yo halö ia khöu ba. Halö ia khöu khi. Na auri ia. Hewai moereke dödöku ba. Halö ia. Lawe. Tohare ke da Samu'i. Irusi ba. Ya lemo auri koi kamar sa. Ya, wa ko jamu. Tara mo ta kere no. Lau, lau. Ya lemo auri Kama Elisa. Me no abölö wa'ine Kama Elisa. Futi no ma'e andre, ibörötaigö duma-duma dao yaŵa ba hörö lawa-lawa. Ya ka apa yaŵa lawa-lawa dania ilau manuku-nuku andrö Kama Elisa. Ihaogö manuku-nuku yaŵa ba tandrö. Dörö iharo toganö ki o. Dörö aröu-röu ba dödö sibatua. Lau. Imane-mane sibatua, "Ibe'e khögu samema'e ia andre." He. Ba na khönia ia no lua-lua. Lau. Agafö-gafö bakha ba dania Kama Elisa. Muhalö-halö bakha ba ngena. Iwa, ihalö. Hana ba u'e manö khönia cereke do. Ya, yaŵa ini bukan. Iwö khöna khönia no ma'e khö jamu. Eŵala adrongaku cara radrongaku. Hana ba u'e manö khö. Iya. Ya, yaŵa ini bukan. Iyo khönia. Ya lo tafagu. Kau malah fase biso di wa'ine Kama Elisa. Kau mafakara. Iya. Ire ke wa dua, dua masuk sabel bol. Lau. Ba ini ke wa dua masuk bakara dania Kama Elisa. Futi no ma'e yaŵa ba lawa-lawa. Ya lö mo tobali eu Kama Elisa. Ya, ya, kan udah. Mo tobali eu, eu mana? Iya. Aduh, Kama Elisa. Lau. Awena dania aboto ba dödöra Kama Elisa. Lau Allah. No ini moi tara zomörise. Lah. Eu khönia hama soama. No ifono. Andrö dania Kama Elisa. I'otarai. Ba Nono Niha. Ira tuada meföna, la'ila hewisa wamazökhi adu. Ba la'ila wa noso tola toröi bakha ba nadu. Andrö dania Kama Elisa. Tafaigi-faigi nadu si mane da'akhö. Ya'e, ya'e. Hadia manö hörö wa la'ila ya, la'azökhi ira satua meföna. Andrö wa'ö-wa'önia Kama Elisa. Wa tola la'ila, la'azökhi nadu, ba lasömba göi nadu, ira tuada meföna. Andrö manö, awena sibai abu, ya ba dödöku wade amaku. Si mane andrö, saohagölö wa'ine. Saohagölö wa, memo. Ya, tobali ya. Sabua fa motohi ba dödö. Khöra banua Damaskus. Ya'ahowu. Demikian cerita rakyat Nias ini. Kami ajak kita semua supaya cerita-cerita rakyat yang ada di Kepulauan Nias, mari kita lestarikan supaya tidak hilang, supaya cerita-cerita ini bisa kita wariskan kepada generasi kita berikutnya. Saohagölö, ya'ahowu.